Xinbejnem camic. Ba xjal ja xinbejnem quiti'on ak'a', quiti'on awakan. Pacha' cham naya', quich'aw rk'a' awa'. Tos jarumac ja xinbejnem. Tos ja xinbejnem natzoc namal ruwach najilal, tos le' naya', tos naya' ta rija' winak. Tos ca ja winak jara' xutaj niquich'ow ruwa', nti'on rkan nila'. Tos xutaj jun ba xinbejnem ba, tos utz chic ni'el piya' ta chrij la. Can wa xinbejnem. Ja ak'om ti'a tzij ja Jun rxin ja nim winak y jun rxin ja ac'al. Jujun ruwach. Muni chi ena ya' ta rija' ac'al jara' nim winak chi wirja'. Rxin ac'al bale' xco'ol chic rija' naya'. Le' ca rxin ja ac'al. Entonces utz c'ara' bale' nic'achoj ja ac'al chic. C'o c'a ja ba camic ba xin Xin ri winak. Xin ri winak. Je winak natz'at ac'al o xtz'at ac'al ba, nak rbin ja Ja yubil jara' ba. Y le' xjin ntzu' ja ac'al ba rk'a', ruwach ja winak nic'axuc rxin ja ch'uch'. Ja nic'axuc rxin ja ch'uch'. Tos atat ba ma ticow xta ba xnuch'uch' ba xtzu' cumac jun winak canabij ba. Tos ja ac'al chka' niyubij ja ac'al chka'. Chka' rat nti'on ja ac'al chka', tos atat tiya' kana cham tz'um. Tos la nabij chi ba rak'om ja ac'al bale' rxin niya' pa ja winak ba le' nic'achoj ja ac'al chka'. Xic'tan. Xic'tan ja'. Ti'a tzij ba jun ruwach ja. Jun xinbajnem y jun ja xin ri winak. Noc chka' xin ri winak. Y le' musniy y le' rur. E lmuns jiyu'. Tos xa ta chic rija' naya' jun ti pastiy chupam ba. Tiya' jun pastiy chupam le', cara' calman. Xinc'tan. Le' tos cana ja ac'al chka' bale' nic'achoj. Y ti baka' ruwa' chupam bale'. Nak kas je' ti'a tzij nipe je winak, nak je' yubil nak'omaj. Y le' tiya' nic'tan primero. Nquiben ac'ala'. Nquiben chuwey, nquiben xa'. Tos c'a jara' nquiben chuwey xa' i ac'ala' ba. Tos lombriz ic'o chi quipam. Ti'on quipam. Ma nquiwa' ta. Le' tos jach lombriz ba. Tiya' ba tos c'aj. Tos nquirumal lombriz. Le' xjara' rxin chic rija' jara'. C'o yubil jana', c'o yubil xin ojer can e xa'ane. Bani ja rxin bejnem, rxin ri winak ba c'o ja camic ic'on ja yubil jara' chka' bak. Naban quibak. Quiban bak. C'o nuban je ch'itak ch'uch', ch'itak ch'uch' quiban quibak ch'uch'. Tos nspoj pa quiwa'. Tos xa jutbatz' rajabal quiwa' ba nquic'achoj i ac'ala' chka'. Quiban quibak ac'ala'. Ja cxin je ac'ala', tos cxin nimak winak. Cara' mismo chka', raja' ma nuc'ax ta re' raja'. Junam, junam raja'. Junam cxin nimak tak winak, lo mismo cara'. Xcara' pa natina' man xta raja' pa xjunam. Ja jun co'l ch'uch' junam ta na'an tra'. Ani xiwa nim winak najutba' rukul. Ma junam ta, tos ch'uch' ba chki' nasey ruwach rajale' xcara' ra'. Kanak xin ch'uch', tos más nimak winak. Xcara'. Jin quira'ul win nabey ija', jin quira'ul win jun sman. Anchuk más 100. Jun k'ij, jun k'ij nquipatan, c'o nqui'ul i 30, c'o nqui'ul i 40 jun k'ij. Re' ja nquipon nabey, ta camic xquimach rij. Ja xquimach rij. Ja xe'el iwxe'. Tos ic'el na chic ic'el ixtz'ul chic ela' ic'el xe'ul chic nic'aj. Con ta ac'ala', con ta inmak tak winak. Conojel xipe chic nic'aj. Xpaj jun jal yawa' jun k'ij chic. C'o rchuk'a' k'ij chapalaj. C'o rchuk'a' k'ij chapalaj. Tak c'a anen quinulok' nuch'uch' ba, tos quinch'an palaj quinula'. Xic'o tak nuch'uch', tak wi numam ic'ola'. Pero man chuwin camic tos quinula' ba. Ca quinban chica nitzujbeta tos xinch'an palaj ba. Te c'a jara' quintz'abe' cuq'uin, quinya' tak quimunil chale' cara'. Pues c'ara' ba mana na'an chike ac'ala'. Ani jun yubil, ani jun yubil. Y c'o le niwilon y le ti'on quipam. Pero niwilon yubil chi quipam, yubil tos quinutak pi hospitalit, quinutak aba'. Tos xuban jun ti xtan. Xpata ba nja' embarazada, cow rpam xpata. Tos xpaja rute' tra ba nbi ba ta tzu' awal chike xuban kine tzu' ba. Tos xinchop ba cawra chi pam pero cuanto ona mux nbata. Tos xinpata nix e'i tra ba jajawra ra ba más nara chaka' más taj k'ita. Más jajawra ba xcow, xane' tumor caqui' tra. Y ktzij tumor xwil pa hospitalit. Que'ec ch'uy ch'ak xwil ba nana ba jota yan ba chpam matriz c'a ba. Ma ac'al ta rc'an ja awal chaka' na y q'uiynak, q'uiynak, q'uiynak xitja ixok. Tos xba pi hospitalit, mix qui xba pi hospitalit tos xinchuc xita. Pero xchuc xi'oc consulta uxi' ri uxari' que ri'nan cha uxi'. Pero mate naxban ta xtan ba xch'upux matriz, xban operación. Pero c'o nic'aj ba c'o solución rxin ba spunak apam ba xtiya' jun bas rak'om ba. Nkaj nic'choja. Pero o sea rija' c'o la solución pero ja' chija' ra' chama solución rxin ba doctor cha rxin jara'. Ja' ma quincamix ta rija' tri. Ella ha logrado descubrir. Y que c'o jara' nti'oc quipam winak jara' xquinya' jun bas quixin jara' c'ay k'ayis, jara' k'an ruse'j. Xjar que más quinya' chica. Tos quic'choja, xjar nquitaj jun bas ba nquic'choja. Nquic'choja. La xjar quinya' chica. Y quinya' masaj quipam ba. Tos nak rubanon quintzu', quintzu'. Tos nak rajo' ba la' jar quinya' jun bas quixin. La' xcara'. C'ay k'ayis crexta pero mes rubi' ja' car tij crexta. C'o win, c'o win, c'o win. K'an ruse'j. Xin gastrit, xin gastrit jajara'. Bueno jajara' xin gastrit jajara'. C'o c'a npu' kava'. C'o c'a chajchel bey. Ba ta ch'iya', ta ch'iya', tiya' 5 minuto tiya' pa nawa'. Tos nbitz'u' c'a pa ral awa' rmac. Tos c'o c'a nic'aj chaka' ani' sal q'ue pa quiwa'. Tos ch'umlaj aran xa chic rxi' rija'. C'o jun winak achi xru'ul wi, a ver, munchus marwa' jawa'. Tos cam xinbij tra: Nak rbanon ja awa'? A npina chi hospital yi'on wak'om. Ban tak ak'om yi'on chwa pi hospital a xa ta raja'. Chi quinbij jun awak'om na ba ta ya' lmuna xtiya' pa nawa'. Tos jajala' tz'il jala' ba nilsaj ila'. Nejilal. Aksaj ra. Ja. Kan nela. Tos tilsaj kakit ksaj xibila. A majo'n, majo'n c'o wak'om, a utz c'a ra'. Después xinmoloj pa chubi'in ba. Ktzij wi kanabij c'a ne chwa. Xinksaj jara' ba xc'choj nuwa', cami xpersman wa'. An c'a xatat raja' que xinbij tra nen. Ja wi ja jara' y bien chajchel bey chaka'. Muba' awa' chupam ta ch'iya', ta ch'iya' ta chupam la' xjara'. Jara' ak'om tjin. Majo'n, majo'n. Majo'n más ara'. Más ara' c'atan ya' quinya' pe nuwa', c'atan ya' cubakben ba quinban baño nen, c'atan ya' quinya' lmunax pe nuwa'. Ja quinya' lmunax pe nuwa'. Ch'umlaj aran xa quincsaj, cualquier quincsaj. Ja bien. Es natural. Ana ksat. Bien uwaj, bien uwaj chaka'. Ja. Ba ch'pak que vive na belxta mana belxta ch'pak. Majo'n chic. Cara' cara' rin chaka'. Naya' chic je' jar quiq'ue quich'uch'. Chinjilal. Ba xjara' quincsaj. Jar xinchol kanjilal xa xjara'. C'o je' ac'ala' man quitaj ta cak'om, quitix. Tos quinban chica ne ba c'o jun jeringa ba quinya' ba quinya' chica ba. Quic'choj je' ac'ala'. Le' je' nquitaj, puersa nquitaj. Chaka' man nutaj ta rak'om ja ac'al chaka' ba man nic'choj ta ja ac'al chaka'. Anen ba jeringa nicsan. Tos c'o man quitaj ta san cuchar ba man nilk'on cuchar chaka' cach. Natz'ila' que ac'ala' cuchar nacsaj. Tos cach nicuchar nilk'on tos quinya' jujun quixin. Porque quinban chica. A majo'n quincsaj ta. Nada. Arja' ma quincsaj ta. Sino que k'abar ac'ala'. Solo un poquito. No, nada. So jar quincsaj nen c'o nuban je' quipam ac'ala' nuban. C'o nuban tz'il nquitaj ac'ala' tos quinya' ba aceite olivo. Aceite olivo quincsaj. Le' xjara'. Tos jara' majo'n nicsan ta. Tos si c'o je' winak chaka' nquic'om cak'om tos nquiya' ba ja jar chaka'. Tos re' nimak tak winak re'. Nimak pero je' nqui'yow re'. Los adultos,